Di Aceh nyan seuuem-seuuem sijuek. Jadi jih cara buet leupie beuna, cara buet seuuem pih beuna. Buet seuuem seperti jih mudah that. Lôn sering seperti jih lôn peugah meukait ngon perang Ukraina. Ukraina, watèe bak saboh masa teungoh muprang nyan, abéh aneuk beudé, icok minyeuk, ipasoe lam kaca. Minyeuk solar siteungoh iboh lam kaca, minyeuk bensin siteungoh. Iboh dah. Dah jih ija kapeue. Itiek teuk lam keadaan lawan, peue keu nyan lam moto, peue keu nyan lam pos, nyan teupulang. Teugantung kondisi di saboh-saboh teumpat. Oh nyan diboh saka dalam nyan. Iboh minyeuk bunoe siteungoh sapu. Nyan iboh saka. Tujuan boh saka supaya apui nyan likin teuka tutong. Jadi meuteukeunong bak bintéh, peue bak bintéh moto, peue bak bintéh pos kan. Nyan jih apui jih trép leuen karena na saka bunoe. Atawa jih neukalon cit nyan video bak YouTube. Untuk memang akses atawa teuhah inan. Tapi sang lôn nyan teuhah. Jadi ata nyan phui mudah efektif. Nyang teunareuk meupeuet limong boh kantô atawa peuet nam boh wilayah atawa leubeh daripada saboh teumpat bak saboh malam, nyan cukup göt. Jadi buet-buet lagèe meunan nyan buet nyan beujeuet tapeubuet, beujeuet tathon. Tapi na nyang buet, até tapeubuet memang beudeuh. Dan tanyoe jeuet deuh, buet-buet wah peudeuh. Bagi contoh, meuseuti aksi non kekerasan. Sabab untuk tapeutheun droe, seunjata mantong na hak tangui di Aceh. Teuma teutab jikok keu seunjata beudé, nyan yum jih nyang meuhai. Bak tasapat nyan agak susah bacut. Takheun na teu ék tasapat, hana teuntèe na ureueng nyang beutôi-beutôi jeuet tapeucaya. Pengalaman ka likot. Sumpah teuntra, lhèe neuk aneuk beudé. Tetapi lôn hana teupeue padum neuk nyang ka beureutoh aneuk beudé lhèe neuk nyan. Jadi nyoe jeuet mungken jeuet saboh renungan geutanyoe. Jadi meuseuti na buet-buet nyang mudah, cuba buet mudah. Lôn hana tudum padum tu kira-kira abéh saboh kaca minyeuk nyan. Teuda peugöt, bak ikeue meulotos nyan. Nyang kaca, kaca rayeuk, kaca titrop ikot. Atawa kaca kicap. Nyan buet jih mudah dan na efek nyang rayeuk. Leubeh-leubeh tatuléh siôn keureutah minimal Indonesia keluar. Asoe lam plastik, boh lam batèe, tiga tageulawa nyan peurhot kaca nyan. Karena watèe jak cék tu, nyan deuh kalon dari tho. Oh, nyoe dari Pergerakan Aceh Merdeka. Jadi, hai-hai nyan jeuet tapeulaku. Tapi nyang keubeudôh teu'oh peulaku, dah teu'oh som mantong. Tapi meuseuti aksi non kekerasan, nyan memang jeuet trang-trang tapeudeuh. Jadi, lôn pike dua peue nyan ilèe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Salam warahmatullah. Merdeka! Neukheun siga Teungku Syafi. Merdeka! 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 Aceh wajib merdeka! Merdeka! Gét. Teungku Mak Nu, kiban droeneuh, ka na watèe? Ka, ka, ka. Gét, Wan, nyang mulia. Mukadimah lom, bèk. Hai, lagèe biasa nyan keuwajéban pribadi, mukadimah lom. Kiban, pane jeuet tapeujok bak Teungku Imum. Jal Fatihah, keumbali takheun sidroe sigoe sapo, lapor jamaah. Jeuet. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بيت ربا وبإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. Kru seumangat mamandum, kru seumangat mamandum, kru seumangat mamandum. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Salam. Saban saré, hana tuwoe-tuwoe geutanyoe tapujoe Po teuh, Allahu Rabbi, nyang mana Po teuh nyan nyang ka geubri sihat badan geutanyoe, sihat pikeran, sehingga nibak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe ka sabé-sabé dalam komal nyoe, taseumiké dan wajéb piké masalah peubeubaih droe teuh dari nanggroe kafé Pancasila. Kemudian, kru seumangat tiga teuh, geutanyoe geubri lé Allah sangat rayeuk rahmat, nikmat. Nikmat iman, nikmat Islam, nyan kheueh nyang peureulée tapeutimang geutanyoe. Nyan walaupun pih han ék taseumiké, wajéb piké, kareuna pakon geutanyoe umat nyang teurakhé. Seulaweuet dan saleuem marilah geutanyoe sanjungkan keu pangkuan Nabi Besar, Nabi nyang rayeuk, yaitu Nabi nyang akhé zameun, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh gobnyan hana lé nabi, kabéh, dan geutanyoe cit hana lé teuh. Jadi, lheueh umat geutanyoe nyoe hana lé umat laén. Jadi, peue nyang geupeubuet bak geutanyoe? Inna tansalata wal fahsya'u anil munkar. Uroe nyoe beusaban saré tapeujak buet nyan. Beutatem peujak amal ma'ruf, beutapeujiôh nahi mungkar. Tapi uroe nyoe ka saban saré tapeugah jeuem nyoe di Aceh, meupiwi-wiwi buet nyan. Padahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saban sabé. Jadi, bék salah peugah, bék geuba geutanyoe dari alam jahiliyah. Hana geuba lé Nabi dari alam jahiliyah. Geucok geutanyoe dari alam jahiliyah geuba u alam Islamiyah. Jadi, bék tapeugah geutanyoe dari alam menyembah berhala geuba, hana geuba. Geucok geutanyoe dari alam menyembah berhala sehingga menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Meunan jih cara peugah ba. Jadi, bék tapeugah nyang geuba geutanyoe dari alam jahiliyah. Hana, geucok geutanyoe dari alam jahiliyah geuba u alam Islam nyang geutanyoe rasa uroe nyoe. Dengan karena na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeudong kalimatul haq, maka hudép geutanyoe uroe nyoe na nyoe meuka bumoe. Adak nyang kira hana geupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang lôn rasa hana geutanyoe hana teumé rasa nikmat donya. Karena meunyoe tapeugah masa jameun jahiliyah, dipoh ureuëng lé tapeugah ilée, "Ya Allah, ya Tuhanku, ureuëng inong nyang mumè udép-udép itanom. Meunan cit ureuëng inong udép-udép itanom." Karena pakon ipeugah ureuëng inong pabrik manusia nyang ban jahé. Cuman jahé nyan bodoh, liah nyan jeuheut, uroe nyoe liah nyan cukôp jai ka uroe nyoe hinoe bak geutanyoe. Meunyoe jahé nyan hana lé, ka carông ureuëng. Tapi liah nyan cukôp hebat ka hinoe. Ka meukeumbang biak uroe nyoe sehingga aneuëk-aneuëk teuh uroe nyoe hana tem peurunoe. Galak teuh tajak peujok bak-bak nyang hana-hana meuoh ban, bak ideologi-ideologi hana meuoh ban. Contoh lôn peugah. Sang-sang meunyoe hana tajak jok bak sikula Pancasila nyan, deuk ai. Maté deuk ai. Hanjeuet ikeureuja bak-bak kantô Pancasila. Maté deuk ai. Poh aneuëk miet 'oh watée beungoh. Seutrap aneuëk miet yue jak bak sikula bak Pancasila nyan. Lôn hana lôn jak sikula. Hana lôn jak sikula. Tapi jeuet lôn teumuléh, jeuet lôn baca. Pat lôn jak sikula? Bak Perguruan Tinggi Terspesialis Ahli Jiwa di Cut. Tapi jeuet. Adak bahasa Inggris pih jeuet. Memang han tem lé badan untuk jak sikula. Watée jak sikula, klik, hana meuteumé jak deungoe. Kadang-kadang ada teupaksa jak sikula, duek bak kumbang. Teumuléh inan. Meunan geupeusidah lé Po teu Allah. Hana galak meuligan. Tapi uroe nyoe aneuëk cucoe geutanyoe ka meuligan rot nan. Cukôp seudeh teuh bak tapiké. Cit brat seudeh teuh bak tapiké. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée geupeujuang untuk demi udép geutanyoe, geupeujuang untuk nak tegak kalimatul haq. Geuro darah. Dirom ngon batée. Jadi bék tapeugah ilée untuk tingkat ilée untuk taneuk peubibeuh nanggroe ilée nyang geuyuba lé Rasulullah keunoe u Seuramoe Meukah, keunoe Islam nyan. Supaya na mangat jeuet keu peudoman, na mangat jeuet tameuudeb, ngat jroh tameuudeb geutanyoe. Pih uroe nyoe di that ureuëng pike nyang that-that demikian. Di that-that. Adak meusangkira kru seumangat ban mandum tapeugah ilée geutem saban sare geuseumike. Kon lagée nyoe tarasa dari awai sampai uroe nyoe ka balot-balot, tetapi nyang ban phet bak tapike, nyang ban seudeh teuh óh watée tapike. Pih uroe nyoe na cit nyang mantong peugah peue peujuangan Aceh Merdeka nyan, peue peujuangan Aceh Merdeka, ban le peujuang peutroe-troe droe, nyan ka salah. Nyang peureute bui-bui nyan bék tapike lé uroe nyoe. Nyang ka gasa bacut, bék tapike lé. Uroe nyoe geutanyoe seundiri masyarakat uroe nyoe, bék na lé nyang beukeulompok macam-macam uroe nyoe. Beuna tatem pike uroe nyoe saban sare. Untuk tapeubibeuh droe teuh daripada agama nyang ka jipeubuet lé awaknyan, agama nyang kon-kon nyan. Tanyoe agama hana le, agama cit saboh sagai, al-Islamu wa la yu'la alaih. Hana Islam, hana agama laén. Innad dina indallahil Islam, agama nyang geurida lé Allah Islam. Hana geurida agama laén, walaupun awai na agama Buddha, Hindu, Kristen dan sebagainya, nyan ka geumensoh mandum. Hana lé, ka geusaboh dalam saboh Al-Quran keunan. Itu tadi na tacok pedoman nyan lam Al-Quran nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyan nyata kitab. Nyata kitab. Tapi uroe nyoe ramé hana tem peunyata. Bahkan ramé nyang meusumpah ateueh nama kitab, tapi sehingga dudoe mubalek ateueh kitab panca geurida sampoe. Nyan ban aneh manusia. Tapi uroe nyoe kru seumangat, "Ya Allah, Tuhanku Nabi, ya Allah, beubalek até mandum awak nyoe, ya Allah. Beumuwoe, beumeudelat, ya Allah, peue nyang geuyue lé Rasulullah." Geutanyoe umat-umat nyang paleng akhé nyoe, yaitu nyang geupeugah lé Rasulullah, syedara geuhnyan uroe nyoe. Syedara geuhnyan. Na tingat neuh bak saboh riwayat. Rasulullah watée geuduek dalam sijid geumo geuklik. Sehingga Abu Bakar geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon neuklik, ya Rasulullah?" "Lôn rindu that keu syedara lôn." Geutanyong lé Abu Bakar, "Soe teuma syedara droeneuh, ya Rasulullah?" "Nyoe kheueh umat-umat nyang paleng teurakhé singoh óh watée hana di-eu lôn, tapi di jih dibeiman keupada lôn. Nyan kheueh nyan syedara lôn." Sehingga Abu Bakar geumo tangaréh. "Jadi kamoe-kamoe nyoe, ya Rasulullah, kon syedara droeneuh?" "Kon, ureuëng droeneuh sahabat." Apabila geutanyoe han tatem peudong nyan, han tatem lé peujak nyan ata nyang ka geuba lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapanco saban-saban uroe nyoe. Cukup beujat bak taseumike uroe nyoe, seb beujat ka manusia. Hana ituri droe lé dum manusia. Dan hana itusoe droe lé manusia. Dan hana item beuteuseut, hana item beuseutôt. Soe droe. Pat jeuet di. Kon jeuet geutanyoe deungon simsalabim abrakadabra, kon. Mandum deungon rahmat Allah jeuet geutanyoe. Jadi nyang geukeubah lé Allah geutanyoe dan nikmat nyang tarasa uroe nyoe, nikmat iman, nikmat Islam. Jadi Islam nyan tajaga. Tajaga nyan agama nyang paleng tinggi. Walau awai-awai na agama laén, tapi ka geumensoh lagée lôn peugah bunoe, hana geubi yum lé. Dan le leubeh-leubeh keupada umat geutanyoe geubi. Dan nyoe tatem beuet, tateupeue nyan geutanyoe. Tateupeue. Geubi lé Allah Taala cukup leubeh. Geutanyoe umat Muhammad nyoe beurangkapat jeuet taibadat, geuteurimong lé Allah. Neu-eu nèk Adam uroe jéh, pat geuteurimong ngon tobat geuh, pat i tanoh Meukah, pat barô geuteurimong. Tapi tanyoe kon, beurangkapat jeuet rata-rata ibadat, teutap geuteurimong lé Po teu Allah. Jadi na galak teu uroe nyoe tanyoe beujeuet keu umat Muhammad. Jadi apabila han tatem peujak buet wal fahsya'u anil mungkar, maka gagallah geutanyoe sibagai umat Muhammad. Nyan bék harab geutanyoe untuk meuteumé mupayong di yub payong sapat ngon Nabi, yaitu payong Waliul Hamdi. Kru seumangat sigoe teuk, kru seumangat sigoe teuk, kru seumangat sigoe teuk. Tapeubibeuh, tapeumerdeka rot agama nyang ka geuba lé Rasulullah. Tacok nanggroe teupulang supaya nam ajeuet tapeudong, yaitu agama nyang geuba lé Rasulullah. Tapi meunyoe mantong meugabong ngon awaknyan, nyan hana peucoba-coba. Riloh mandum-mandum. Jadi masa jameun Soekarno, Soeharto memang inak peuhanco mandum, inak peukapé mandum, inak ada tu'oh peugah. Pih uroe nyoe ka trok cita-cita awaknyan uroe nyoe. Peu kheueh tatem lawan Tuhan? Jadi bèk tabé pike tanyoe nyoe, peue tamuprang sabé Allahu Akbar, han cahyi teuh, han cahyi, cahyi teuh. Jadi peue nyang geupeugah lé paduka, yaitu Wali Muhammad Hasan di Tiro? Cukup mulia nyan. Jadi sehingga geutanyoe, karakter geutanyoe nyang ka gadôh. Tapi wali geubangkét seakan-akan 17 lapéh pat geubangkét, geucungké, geucungké-cungké ngat tateusoe droe teuh uroe nyoe. Mungkin hanya 'oh noe lah nyang jeuet lôn paparkan. Jamé pih ka trok, ipat kana ureueng bloe, kareuna ilôn na gabuk bacut, na lôn niaga lôn ka bacut. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teuk laén kali lôn. Waalaikumsalam. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat, merdeka, merdeka. Merdeka, merdeka. Nuak Bang Biu pakon ka rhot nyang ngon Teungku Banu ko. Oh. Nah, nyoe na sule lé bale. Nanti ka, oh. Nyoe ya. Bang Biu lah ngana tu dia, oh, Bang Biu ka. Ngku raja. Ko nyang ka peugah kupi, nyang bateri dah Bang Biu peugah kupi, tajam nonton. Abu Burak oh, Abu Burak betul. Abu Burak. Mantong Abu Burak mantong. Wah, deuek kongkong tumen. Teungoh hai mubloe kongkong tumen. Wah, deuek. Anu mi bloe ibu minyeuk kan. Trek-trek ju peng dulu di anu mi Jawa dak bah. Sampah ti tak gedang-gedang. Pih apa boleh buat, maya indak rezeki kau ada sabar. Jadi sabe-sabe geutanyoe beungoh ngon malam, uroe ngon malam, sikureueng-kureueng jih geutanyoe tapeujuang, 'oh watèe lheueh seumayang suboh, tateubiet beungoh. Tapeuseumiké, peue nyoe nyang akan lôn peubuet nyoe? Buet peujuangan, tapeubeubaih nanggroe, tapeubeubaih aneuk bansa. Jadi sabe-sabe lôn peugah, paléng ubit tanyoe peujuangan geutanyoe 'oh na aneuk miet geutanyoe 'oh watèe neututoe nyang keuban ureueng Aceh. Pulen-pulen, pulen-pulen nyang keuban nyan beutatutoe ju bai kheun meunan nyan nyang keuban ureueng Aceh. Di jih tatanda nyan, berarti kon ureueng Aceh nyan, nyan meunyoe lôn peugah. Nyan wah cegah adak aneuk geutanyoe pih watèe meututoe nyan keuban ureueng Aceh. Nyan wah meututoe sapo aneuk ka. Toh nèk tu keuh. Nyan teuh kureueng peujuangan. Jadi hanjeuet meunan-meunan tutoe jih. Tanyoe adak lam tutoe hanjeuet kheun nyang keuban ureueng Aceh ureueng geutanyoe. Nyan ban ureueng geutanyoe. Dan leuhai laén ateueh apabila dipeuleceh bansa teuh, nyan beubeungéh teuh. Dipeugah bak peujuangan nyang meunoe mudeh, meunoe mudeh, meunoe mudeh dipeuleceh, nyan beubeungéh. Tanda ju, tanda. Ukeue. Nyan model aneuk-aneuk miet nyang model pasoe lam umpang. Koh takue tiek keu meuruwa nyang model lagèe nyan. Walau beubahasa Aceh, keupeue teuma jih si mudeb meunumpang ateueh bumoe Aceh. Jadi le nyang meunumpang ateueh bumoe Aceh. Keu ureueng Aceh benci. Tapi keu asoe asé Aceh na ikurah mandum. Jadi le nyang meunan-meunan nyan wah tanda. Jadi macam-macam lahé dum takalon nyan, watèe-watèe lam konflik-konflik lé mantong lam barosa lé bèk tapeugah dari awai. Uroe nyoe karek rayeuk i nyang. Nyan neumi nyang meunan-meunan uroe nyoe. Nyan tapeubilah-bilah. Maka udeb lam lungki Aceh, meuteupeu bahasa, bahasa Aceh. Tapi nyoe bijèh Aceh, kon kadang-kadang bijèh haram jadah nyang ka gasa. Kenapa ini terjadi? Nyang wah jaga jih. Takalon, tapantau aneuk miet-aneuk miet nyang demikian. Nyoe sang lôn bak lôn rasa kan dari konflik barosa lé tapeugah. Uroe nyoe karek rayeuk, ikan ada 20 thon. Dah nasi lagèe masa-masa awai, teudeungoe sejarah nyan dipeurkosa ureueng nyoe. Macam-macam dilaku. Di ka lahé kadang-kadang ka tuha that sandeu nyoe, tapi